December bo, rai kachangbo, nai kahum raleng, rapiga kamamai thiutu chunwibo salam pikhai-e. Chiujiu, tanai December yu leng chiujiu, rai kachangbo, dinai hai pastor niudi, kubo pulpit hai aleng pikhaijiu, wang karabo, wangkinbo, Christmas leng kadenbo chiujiu, mari poina kha dinkhailo chiujiu, pikhai jinadi tu thank you e, ibo pao pakhai-e, paniu paduan paduan chiujiu, lubam kumjiu losai, widi widiang rabo-e, tadi, tanai paniu dinkhaibo kumjiu, pakak khat kakhen thiu macham raleng, wangkinbo Christmas leng chiujiu, aliu lungdao lo chiu hai. Kengjiu di mak tadi, Christmas gu thoidam haise, aliu lupai mi makra, miss mi makra, mai kikhuan sai miss thiubo du-e. Chiujiu aliu hai lupai mi makra leng, khang mathiuna, makum macham khe chiujiu i Bible kha, kalu aliu gu leader niu kipa kamibo John padun khatbo, parian chakiubo so kariu niu aliu bai chiujiu lungkiune. Chiujiu aliu Liangkhon ga, nai poi papoina, poi poina le, difference kapad di bamme. Chiujiu siniu i haiga, NIV compare thiu wang tingga, NIV di angle hai sa jiu makge, chiujiu i NIV gasu niu, nai preparation hai kalubo-e, haiga chiu dinne, NIV ga verse 9 se. The true light that gives light to everyone who are, everyone was coming into the world. Haibo gu, 10 ga na dila lo sai, he was in the world, and though the world was made through him, the world did not recognize him. Haise i masenbo, kase gu, kase gada, katina kha, did not receive him. Chiu kumbo, i bamme, chiudi recognize. Palun sikhai lu makbo. Chiuse i haiga masenbo. 11 ga na dechiu lu sai, he came to that which was his own, but his own did not receive him. Recognize lu kamakbo nai, palun sikhai lu kamakbo nai, lukhai kamakbo. Chiuse, haiga NIV ga kapoina kha clear su ye, chiujiu i, haiga suniu, dinra leng, chiujiu i preparation su haibo. Haiga, thainai John poina kha dinkhai nibo hai, Christmas gu thoidam se, lupai mi mak raleng aliu kamkhe. Christmas gu thoidam tu palun si makjiu, kampai mi mak raleng aliu kamkhe. Chiubo lamga, kapoina kha, i, dinkhai ni. Mathiu pungkung masai Tingwang khuga kapi, maisuang habo tasibo rabo. Thainai suandi nagu lungsiat katasibo se aliu pikhaijiu, maidungra Covid 19 pandemic bam jengniu, tamriu pingjiu, tamriu silu lak bam tadi, aliu LBCI maidung khuga nangniu chalungsa khaijiu, natu kahum raleng lu kam samra kiga, chamai kakeng khattu pui wangkhai bam jengniu natu di thun kide. Aliu nagu ladkeng ga pakak khat khatniu chalungsa leng jiu bamme. Nangniu kawanmai hinagu hiupuina lungchun dinkhai, hiupuina gu kuan se dinkhaijiu, nagu katasibo, karingbo, untan bambo ladkeng dinpad tingga, aliu khang mathiuna, simuijiu silujiu nagu thoidam dao kulo, pawan pithiu khaira. Haibo hinai Jesu Khrista zan gasu kam khang kine. Amen. Haibo i, atu hai haibo gu first, haibo Gospel John chapter 1 gu ga, chiujiu 1 gasuniu kariu tachat haise, phuikiu sai, haibo John Gospel hai first century later part, loi wang kimuga rao-e chiubo hai aliu si-e. Haibo gu John niu karaobo hai dechiu dekambo jengniu raolo, delenglo chiu tingga pa Ephesians ga, wakhang tingga, Jesu Khrista haise ladkeng si-e chiubo. Dinbambo ladkeng, Tingwang gu ladkeng si-e. Chiujiu pa haise Tingwang na-e, patu malumai hina pazan gasuniu karingbo rao rabo-e chiuse sikhai bijiu raokhaibo-e chiubo aliu si-e. Word chiubo ladkeng, ladkeng bamse Genesis chapter 1 gu ga phuikiu sai, aliu niu si-e. Let there be light, kabenbo hai bam milo, chiuga benbo bam miga, Tingwang niu sen tabo ladkeng se, pumtan kabambo ladkeng, kahabo tu bam milo bamga, Kasing bam, chapiu wan hinase so milo so ngamga, tadui nai kadi tam bam milo chiuga kam pek pakga, chungngambo, din pakga, tengga gu ladkeng se Jesu-e chiubose pisikhai. Palamra haibo Jesu lungwangbo tingga Jesu hai Tingwang na-e chiubose sita mi, dinbambo Tingwang ladkeng se Jesu pumsiak-e chiu simakga, chiubo tingga, dibo jengniu simaklo chiubose John niu haise clear khaibo, kamasan khaibo, dinmasan khaibo. Dekam simaklo sai spiritual blindness. Dekamjiu hiupuina gu paliu mik hai don ma milo. Hiupuina ga dekamjiu pamik tienlo chiubo tingga, Adam nai Eve niu nuan kamkhaibo tingga, chamai niu nuan tien kamibo tingga, hiupuina ga chamai mik hai tien mibo-e. Katamiubo niu mawang mibo-e. Tamiubo niu jin mibo tingga, chamai gu haise Jesu tu hai palun sita mibo-e chiubose aliu hai, haibo gu Bible chapter 1 ga chiubo tingga ngao-e. Chiubo jengniu, Psalm ga di dinne. Psalm 69 verse 23 ga phuisa, paliu mik haise, their eyes were darkened. Paliu mik di tamiu kajing kiu mine, tamiu mine, maksai kajing mibo-e. Isaiah 21 gu verse 11 ga phuisai, their hearts were darkened. Paliu lungchun dido tamiu mibo chiubo aliu ngao-e. Chiu maksai their joy is darkened. Paliu gu matha chunwi bamse di tamiu mibo-e, jing mibo-e. Haikumbo hai Ephesians ga dinbo tingga, Ephesians chapter 4 gu verse 18 ga phuibo tingga, their understandings are darkened. Paliu gu makum, paliu gu wakhat tang dido tamiu kiu-e. Diniulo, due to the fall of man. Chamai niu nuan ga, nuan tien mibo tingga, katamiubo, the power of darkness, katamiubo gu pumtan ngam siniu duan man mibo-e. Chiubo jengniu as a good news, kawibo champao chiujiu verse 9 ga John niu dinse, kawibo champao di chiulo sai, the true light that gives light to everyone was coming into the world. Kabenbo biu pikhai raleng, pachang palingbo gu kabenbo sa kadihpiriga wangkhai-e, chiujiu din-e. That is good news. Haise kawibo champao-e. Darkness chiu bamse di, dibo gu area ga katamiu bamlo chiubo tingga, kasiamaidung leng, nuan gu jengki kasaibo-e chiubo jengniu, nuan gu kasaibo se, sise katamiu khat-e. Chiubo jengniu, nuan gu kasaibo se katamiubo se, luthuon khanlo, tingtheng karingbo gu kabenbo biu pilan raleng Jesu hai wangbo-e. Chamai lun chiujiu wali wang, incarnate thiu-e chiubo se. Chiubo jengniu, nuan jengniu kasaibo ronna tade, chara puat chara riat pade, mara chuniubo. Aliu pumra riu wijiu lungrabo se, chara puat niakhai misai aliudi tamiu-e no, mara ma mara sila bane. Aliu Kesamthuang ga khangkha bamme, maipui mai khangkha bamme. Kakheng thiukhailo jiu, chiujiu ku-e, tadbo tingga, naleng dechiulo, naleng de kakheng thiukhai tulo tingga sa. Ara puat haisiniu alungchun kam tamiu mine. I wadi tu kadihpiriga masenbo kha de, chiu dine. Aleng tamiu thubo, aleng kha thubo se ara puat sene chiubo jengniu, haibo ra puat kuak khai raleng kakheng thiukhailo chiu dine. Kasiamai tu leng chara puat haise katamiu bone. Kapangmai leng ningting haise kabenbo-e, chiujiu Proverb ga din ngao-e. Aliudung tu hai Bible na dinbo se, kadihpiri hai tamiu kam mine. Tamiu mi jengniu ga thiude, arade. Kamsan nide, corruption, insincerity, unfaithfulness, chalungchang makbo, chamchang makbo, maitu kamsa nibo, mai wikhangbo tu man makbo, maidung tu kathuat khai ni makbo, pawan na leng maningbo. Chiubo sai, kasa niu kasa, khat niu khat tu malum tang mibo. Kadihpiri haise kasabo niu phui mine, katamiu niu phui mine. Chiubo jengniu haise wangra leng chiujiu, Adam nai Eve hai nuan tengap chiulubo saiga wangra mino chiubo se Genesis, Malaki katang se. Genesis gasu phuikiu, Chabang cham gasuniu Malaki katang phuikiu se, haibo piu kabenbo Tingwang niu wangrabo gu lam maliang dinkiubo-e. Every book, every page, every chapter, Jesu gu lamliang dinkiubo-e. Jesu haibo piu se, paling kachang palingbo piu se, wangrabo-e chiubo se dinkhaibo-e. Chiutadi chamai hinase Jesu lun siniu bambo-e. Healing tao ni karen-e. Healing ra tao ni karen bo. Healer tao ni si tao. Jesu gu paliu mik niu phui ngao-e. Pagu hiupuina mik niu ra silo mamo. Tingwang nahpiu Jesu, Tingwang gu ladkeng bamlo bammi ga, wimilo wimmi ga, kengmi sulo kengmi ga, tu ngambo gu puntang bambo, karingting ga katamiu tu piben khai rabo, lungla maidung, tiura sara ha maidung tu chengkhiujiu pikhai ngambo piu wangra leng chiubo se, wi, nasu din masuang khaijiu wangbo tingga paliu hai sita mi-e. Chiubo jengniu verse 10 ga phui de, verse 10 ga chiu dilo. He was in the world, and though the world was made through him, the world did not recognize him. Chiu dine. Ladkeng se kadihpiri ga paniu-e. Khatdi Tingwang niu papen gasu kadihpiri tu damkhai-e. Chiudi kadihpiri niu patu silu makge. Recognize su ta mide, sita palen sita mide. Haise, phuibo tingga prophecy thiukhai bambo, kabenbo pikhai lan rabo-e chiubo. Haise, din masuang kase first Christmas ga ladkeng se chamai thiujiu mui wangbo. Chiudi pagu visitation, pagu creation, planet ga paniu taliu khaibo paben siam, paniu kadihpiri damkhai-e, pagu kadih planet ga pa hai wangkiu tingga patu paniu sita mide. Pamai dungme, pa haise foreigner chiujiu wang makge chiubo, sangdiumai chiujiu wang makge pa. Jews mai khat chiujiu, Jews mai ki kungga chiubo jengniu, in his own bangsa, his own people, in his own land, in his own, di chiulo, home, family. Pa haise Jews mai thiujiu wang. Dekam mi own own rao la tu sai, jat keng gasu niu Israel mai tu hai kada pakhai tu, paniu liu khai tu. Liu pakhaibo jiniu pagu bo-e tubo. Chiujiu sibo liu pakhai no, amai leng-e no, chiujiu liu pakhai kamibo, Jews mai ki family ga, Hebrew mai ki family ga, pa pon wangbo. Pon wang tadi, sita mibo. Chiubo jengniu verse 10, 11 haise, one of the saddest verses in the Bible. Bible mai scholar mai dinbora, tachun sa thubo, aman ma kachangbo Bible verse delo tu sa. Haiga bari tu. Pamaidung paki mainiu patu palun sikhai makbo se, sa thubo. He came to his own chiubo se, Greek laga pi sai, idios, idios. Idios tubo hai, his own chiubo se, plural le chiu-e. Greek ga, English ga plural le mo mo chiubo. Chiujiu siniu, haibo gu Greek ga, idios, maksai idios, tu se idios se di chiulo tu sai, his own means his own creation. Number one ga, we first own se, his own creation, his own home, his own historical land. Sise tu his own tu number one. Number two ga na, his own family, his own people, his own nation. Chiubi da plural le so, own tu se Greek ga. Chiujiu paniu wangbo tingga, dekam tabo tu palun simaklo chiusai, kalo din se, spiritual blindness bam jengniu-e chiubo si. Chiujiu haiga se, chamaidungniu wangbo tingga, kakibo gu version ga, ISV kumbo gu translation ga, Jesus was ignored chiu din-e. Chiu maksai, di chiulo, patu hai sikhai makge, recognize thiu makge, chiujiu di dinkhai-e. Chiubo se Greek ga piu sai, ginosko, ginosko thiu makge chiubo. Ginosko means di chiu da, chiusai, not knowing. Chiu maksai, di chiulo, not perceive. Chiu maksai, not acknowledge. Haise, not perceiving. Haikumbo gu katang hai bamme chiu-e. Chiubo jengniu pagu first coming ga se, patu haise, maidi palun simakbo se, sathubo, blessing miss thiu-e. Thainai aliu hai, sibo gu, da tingkum sangnia suna wangkhai mibo Christmas hai aliu preparation thiu bamme. Nang Jesu tu palun si simaklo. Jesu hai pakak kasai, thoi Tingwang gu thoidam hai disguise thiu-e. Tingwang gu blessing tu hai palun si kamak mai di keng bambo-e. Christmas thiu bam tadi, Tingwang gu blessing hai palun simak misai, great loss. Nchumbo se, kadihbo aliu hai kamaha mibo bamme. I 2000, mabo 95, 96, 96 ga kumme. 95, 95, 96 ningga kumme. Oja Thundinlong na din-e. Pa hai kalei wi raleng kakheng thiu tu-e. Kalei wi raleng kheng thiu mida Tingwang niu patu kalei wi raleng tiu blessing pa hai miss thiu tu-e, kampat mi tu-e. Dekam majengniu, pagu pakhuga hai wibo gu knowledge hao jengniu, paniu kakheng thiu wasa atu lungsa khai mane, i haimai tu khakhai mi-e. I mai leng, lungla maidung leng i pikhai ni, papui piu hamai tu i khakhai ne, Tingwang leng nang thoidam pikhailo, atu pi kaleng pikhailo chiujiu kakheng thiu, sikartao tadi, chakhao daokhailo, i juan lulo, sise i naleng pijiu i ntien thiu le. Kakheng thiu, sikartao tingga, paniu se, karik ki tu-e. Karik kibo tingga, manam ga, wi ga tune karik ban ga kiga, wang ga tu tingga, paban tu ja cha. Paga hai paban ga sia. Diamond, sum bani se, diamond ni sima. Marble di ko marble mami. Mai song hai no, haibo karik di marble ti ma, tiujiu. Pagu, chagan mira, mataliu pagu, kota se, khin na hai. Khin na hai, mache khangkha khani ra phui tu e, sima. Chuan palanga, tibida phuira le wang kariang ga, phuiga ha ni ga. Sidi, oh, diamond mi thai tu sita le sua se, se khat mi ni pamang le sua. Namai le phuira mai mi thai de. Siga talang, hei chi chi siga talang. Khao ke lam, khao tu thengna mi ja. Khao ke ke lam ga di tu. Mangiu mai ni tu da, pan nim se, inu keng mong mong sa. Keng sa ba ni ko. Puyu, karik, karik tu. Marble tiu ma tu khao di tiu thai da, da. Khao thengna di tiu thai. Ha mi ko pun kung ga. Tu ko keng sa ni tu. Asong ha no, aring tingga hai kumu tong tai mai no, chiujiu. Sisi di. Chagam pra, waka tini waka, hin no, wata ga hai nanga, daba ga hai nanga, chuan ta ga ha no. Sima ha no se kang di. Pa oja bida. Pa na dim se na tiram ga, tu oja pa kang se. School ta rai tu paga. Puiki ga hai kaniu khatniu khattu kajuang. Khat situ, mania situ khatniu kadibo niu kajuang lan. Puiki ga bani ga. Hai. Bitu lo, paga. Kakiu sa khala. Tun piu, piu no, kakiu sa khala. Puimung ga se kan pa khat no, kaliang khat tiu ga. Wi kan sap se, titu lo, pai na khat ra, kasuang di pa tha de. Tiu kiu ga tiu da, Lalsang niu. Zakari theng ra, tiu di da. Pan tim se, puyu, za Lalsang. Thanai iri se, kaniu kan sa de. Kaniu di khat na kha mak ge. Khattu khatniu kajuang, khatniu khattu kajuang lan, kaniu sun i, dan wi kan sa de, tiu ga. Di ga lo, tiu pa lo se, Lalsang se na. Npui ga e, wi, ari la chi. Kai, di la lo pak e. Lalsang ga diamond gu. Knowledge bam di bo. Pak ha ga. Tiu di ga pak, ga sa khai se, ta sing niu, wa kha kha. Chai, chai khai rang ho bo. Di di kaniu ha. Tiu di ga. Thun di long tu, za Lalsang na. Oja, nang se kia lo pang ra ku. He apang tu dulu. Perlu pang sung mi da. Tiga tu pa sung sung ha. Kari lo za Lalsang. Isor na nang tu, Tingwang na nang tu, remi lo no. Long wi sing chu lo no. Tu sa. Diamond pikhai ko dai. Kaniu, diamond bo si tu khan, dao bida kajuang bo-e. Tu nia ba, bam se ngao tingga kadi bo niu kajuang bo-e. Natu, kadi pri ga, chara niu, lo wi sing chu lo no, tu da, thoidam pikhai bida. Nang ra tali a lo, tu, dingga tu bida. Ti chiu, khanang pang lo, tu ga tu bida pa hai. Oja Lalsang, madu khang na te. Tiubo da, Oja Lalsang se, pamik drap, madi bibi e pa, sai ma, ting di wai pa, testimony hai. Thoidam hai, Tingwang thoidam mi si mane tu pa ni. Kari ki e, kari ki bo tingga. Marble su kum sum da we. Si i si ma khai bo su da ha mi bo. Tiuga tu pamik di bi, di bi di pa ni se. Khao na di kilam khao ki bo-e, tingna. Khao lo ga se. Keng bran di-e, sisi di i. Khim lo ba. Phai lo duan lo khai da. Suan ba di ha mi bo-e. Nang ma pang ma le te tu tu hai ka sang khai. Oja, oja ta di nang hai apang tu tu hai. Ding khai di hai tu ba. Hana aliu tu di Tingwang niu thoidam dao mi lo no. Tu ja. Jesu Khrista tu hai ladkeng si tu. Pun tang bam bo. Kasai tu piring kha ngam bo. Katami tu pi beng kha ra leng. Tuja. Kadi pri ga. Tingwang tu lang kiu-e. Paniu taliu khai bo, dam khai bo, plan di ga kiu-e. Kadi. Chamai tu hai tu hai. Jesu e tu se. Lo tu mo e. Tiu bo jiniu. Palai khaijiu, palung thiujiu haibo John Gospel haise raolan-e. Pakak kasai mi Tingwang gu blessing tu palun simak king-e. Hiupuina gu mik se tiam misai, hiupuina mik se kazing misai, Tingwang gu blessing se problem paniu mi-e. Aliu gu oja Simon chiubo gu Orissa mai, panao niu Kerala mai, panao zandi Hasina tu. Chiu piuniu din-e, pagu regret chiubo, pagu oja chiujiu atu tu kumbo, pagu te langkhalo te langkhai. Aleng pen kumbo notebook di pakeng khakhai lu-e. Panao kulu sai, i Bible college ga bamla. I school le lulu, i lung mi ramde, chiujiu, Nagaon, chiujiu, Nagaon, Assam, Guwahati mung gase. Nagaon se pa school le lamde, chiujiu. Oja kania tad mine, panao dung jang tad mine. Panao piumai kha pon lo, chunwi, sise. Panao tu si, pasuang ha, piumai nao tu si, pon lo, pakimai. Nagaon ga, lam tingga, dekumlo chiu tingga. Nagaon ga ministry kamsuga chiu tingga, Khrista gu, Christian gu lan dinsuga chiu tingga, wiga bammai se manmane chiu-e. Tasian kamsibo, jadu kasimai dung niu paliutu attack thiu-e. Chiu, mai chiuban tadi, Tingwang niu paliutu khakhai bam tabo, paliura simang. Chiubo tingga, pakimai tuse, halanniu poison khai lulu, kamsa raleng chiujiu, kamjiu, paliu wa kangam katang kamjiu, panao gu tiffin ga poison khai lulu, para simang. Sibo tiffin se lupa lulu, chakuang ga khai lulu, panao tu pi thiu raleng, chiujiu atu haira thiu wi mine, thiu raleng kamga, marui reng haleng wangga, tao, kasu khup, kathara, ga tu tingga, palung pamjiu, sibo rui reng pa kansan tu-e. Palung pam kansan-e, wibo tekse. Chiu kadihga se kamtao khaiga se kathara khaiga chiuda, tathi wang wang chiu wi-e. Palung pamjiu nang ana mariu bangga ana gu tekon nang kamtao khai kam, kam kasuk mi nang kumai palung pamjiu marui reng kamsan tu-e. Wibo tathise chiu lulu, sai thalo. Poison khaida. Chiu khailo bam. Paky tu hai, oja, oja bise, nahmaidung gu thu gasuna. Aunty gu cake tu khailo, masa aunty gu achapot tu khailo, chiujiu paliu gu function mangga, phungwang lulu piga, panah tu kachunwi macha, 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 wan kai kuga. Sisidi glass e kampang. Chiujiu katiu kasabo hinase, chiu saira ri. Palung pamjiu panah pitu, pan gu panah pitu wang kaphi khai du-e, nang matum makjiu. Chiu khai lulu, nakha pa, class ga teaching kam mi, panao hai phuimi no, aboi hai ji bamme, e, panao di phuibi da ji bambo, awi panah ji bammi da. Chakuang phiujiu, kitchen ga changam kam bam diga. Wibo nao, sutu simo no, su no, paky ma ga phukri, papiu niu kakhaibo, Simon niu kakhaibo phukri wibo, bamse, tasai khailo. Hagap chiu tingga, hai, dilan tadmilo chiu panah tu kujiu pakpakga chiu tingga. Sidao lamiga, puibung ga, phukri ga sai khailo. Pakpala padin khaiga. Palung pam, panao tu hai. Nang matut makbo. Nang maidung phuilo chiubi nang dekam phuimi maklo. Palung pam. Chiu khailo, Nagaon ga bala de, jiu paky hai, kali de chiu-e. Tingwang i natin pan para thoise dilam sa. I natin tene chiu kam mida. Aleng kawibo khat pikhai makge. Nang Christian maidung masuang atu achun pi, ajo kamsa khai. I haiga bamra de. Tingwang atu nang dega bamkhai chiulo. Paky hai shift thiura de, chiu kam bamla tu tingga. Tingwang niu chamai lun chiujiu, bamma su. Simon, iniu natu wajiu kha lungsabo nang simakjiu. Iniu natu wajiu kha lungsada, jadu kathinmai, black magic kathinmai, wajiu kha naliutu attack thiujiu iniu protect thiujiu nang simakjiu. Dekatana atu nalung pambo, dekatana atu complain kambo. Poison khai lulo, kamsa raleng, kakamse i sibo jengniu. Marui ri langkhai bi. Wibo gu kuang kantao mi-e chiujiu, kansuk mi chiujiu. Nalung kuanna marui ri tu kansa mi. Wibo teng kiu lulo nachi sai mina. Nang ra sima. Naliutu kikhun mai hinatu kamsa raleng. Jadu kamkhai lulo. Tasian khai lulo, poison khai lulo, phungwangbo achapot hinase, katiu puat ha tasam haise. Nana, bi gasu iniu kamkhai kulo, kamsa khai bi, nana tu nang kaphi. Nanggu character, nanggu manner, nanggu nalad, nanggu attitude pakhiangnase, nangna dinbamse nana khuga chalin chu lingkhai, lingkhai, lingkhai nana hai negative mindset chiujiu khanglam tingga, akeng kamsa rabo, nazan kamsa rabo chiujiu iniu pareng tingga tadmi poi nang di kamna lung bamlo. Iniu leng kawibo tingmi pi nang di kamna palun simaklo chiu tingga pa hai, sibo nai hai, repent chiu-e. Tana aniu hai. Chara niu wi raleng kam tingga, sa raleng niam lubo maidi tamga. Jesu hai, wangbose, carpenter, Joseph na chiujiu wang chiu tingga, mai malak. Tingwang niu thoidam pikhai di palun si tami. Chiubo hai Nazareth ga tasibo pabang kam makge chiu-e. Chiu kanja, patu Joseph na leng lukhai mida. Pa haise, piwi khai kame, healer le, chiu simaidung, malumaidung khuga healing tingting khai pa. Rasabo maitu hatuan khai-e. Kameng maitu piwi khaibo chiuse, katamiuboga kabenbo pikhai na cham-e. Lung matut mak maitu tu, kamatutbo karingting ga pilung khalamse, kabenbo-e. Kaha maitu tu, mali malanjiu pilung khalamse. That is light, true light. Jesu Khrista gu kawibo si. Thainai Tingwang niu aliutu hai, tingkum sangnia khulan wangbo tingga, Jews maidung, kadih maidung, blessing miss thiubo kumjiu, natu atudi thiukhai ni mak jengniu, haibo John Gospel ga suniu, aliutu encourage thiu-e. Nang wangkinbo Christmas leng di kadih mak-e. Christmas gu blessing se debo lun phungjiu wang raleng di bamlo. Mathiu khuan pui, Rome pui, Mathiu khuan pui di tine. Rawang tuang suaihian hai kalun sira rade. Tingwang gu thoidam hai palun jara sabo no disguise silo. Chiudi, sise, kampat lu mani no. Chiujiu, dine. Chiu kumjiu thainai aliu di, tingkum sangnia suna wangkhai kamibo gu raha se, aliu sijiu sijiu, sibo gu blessing miss thiu misai, nang i Christmas thiu makdi, wan kiu suan lakge. Tingkum kengjiu Christmas thiu makdi, Christmas gu blessing se miss thiu makjiu, Jesu pon wangkhaibo, juringbo dao kamambo, juringbo dao lanbo, juringbo dao kami maidungniu, juringbo gu ngamkam, kampao gu ngamkam, sibo gu pui lan dao kamibo. Pachun sabo maidung pachun wijiu lunglanbo. Maitu lungsa si kabam maidung hai lungsa maniu phuijiu lunglan rabo. Karingting. Papun sabo maidung healing daojiu pun nari wijiu lunglanbo se, sise papi kawibo benbo. Karingting ga lunglanbo. Thainai aliu gu church ga tadi, Tingwang niu masenbo chiubo se, degu tun galo, naky gu katamiu se, naky gu commitment wi tadlo. Nagu personal, individual life ga degu tamiu wanglo. Jesu niu pidenkhai ni bambo-e. Chiujiu thainai Tingwang khuga khangthiu wangjiu, sibo blessing daora kamkheng chiujiu, dinkhang di chiujiu hangga chiujiu dinkhai tane. Chiu kami thiu riga Tingwang thiujiu